Sahabat YKB, puji syukur kotong bisa jumpa lai dalam acara Mari Kasagar Hati di channel YouTube YKB GKI Bahasa Kupang. Kotong perenungan saat ini diambil dari buku renungan Wasiat Kekal yang dia pung judul Tuhan Pung Janji Tu Nyata, berdasarkan Kejadian pasal 15 ayat 1 sampai ayat 18. Ayat renungan ada di ayat 6. Sebelumnya, mari kotong berdoa. Tuhan, Bapa yang ada di dalam surga, kembali kotong semua mau dengar firman Tuhan. Karena itu, kotong mohon supaya Tuhan sendiri mau berfirman untuk kotong semua. Amin. Kejadian pasal 15 ayat 6. Lalu percayalah Abraham sang Tuhan, maka Tuhan itung ame hal itu sebagai kebenaran. Saudara-saudara, biasanya kotong ni kalo ketumu ame satu pasangan laki bini yang baru abis nikah, kotong biasa tanya, su ada isi ko? Kadang-kadang dong ju tersinggung. Abis mo karmana ko kotong pung mulu su talucu? Karna kotong pung budaya ni, anak tu adalah berkat Tuhan. Nah, Abraham ni dia ju pikiran, dia pung umur deng Sara su tamba hari tamba tua. Ma dong ni ada tunggu-tunggu ma bolom dapa ana ju. Padahal Tuhan su janji sang dong bahwa Tuhan akan memberkati Abraham turunan tu dan menjadi berkat bagi orang banyak. Nah, te dong tunggu-tunggu ma son dapa ana ju. Andia ko di dalam kotong pembacaan hari ini ni, Abraham sama ke ada mara sang Tuhan. Kalo beta son dapa turunan, na karmana deng beta pung harta dong? Sapa yang akan soa ame? Eliezer beta pung hamba ko? Tuhan bilang, sonde. Coba lu angka lu pung kapala ko hitung ame itu bintang-bintang dong, kalo lu bisa. Nanti lu pung turunan ju akan sama ke itu bintang di langit. Dan beta akan berkati supaya jadi berkat bagi orang lain. Dan akhirnya Abraham percaya, dan Tuhan hitung ame itu sebagai kebenaran. Saudara-saudara, kotong ju bisa mangarti kanapa ko Abraham dia sama ke ada mara sang Tuhan. Karna di dalam dia pung hati, dia ada tanya-tanya tarus. Umur su sampe tua, ma ko son dapa-dapa ju. Nah, kotong ni kadang-kadang sama ju ke Abraham. Kalo kotong baca tentang firman Tuhan bahwa Allah tu maha baik dan Dia sebagai gembala yang selalu tuntun Dia pung domba dong ke air yang tenang, ke rumput yang hijo. Kadang-kadang kalo kotong kena bencana, kotong ju tanya-tanya. Allah bilang Dia tu bae, selalu jaga sang kotong. Tapi kenapa ko kotong kena bencana? Nah, sama ke Abraham. Ketika kotong ada bingung-bingung, ada tanya-tanya tentang Tuhan pung firman, Tuhan datang kas kuat sang kotong. Tuhan datang tolong sang kotong supaya tetap percaya. Nah, percaya tu bukan boto-boto. Percaya tu bukan dudu ko tanganga sa. Kotong ni sementara rayakan Adven. Tapi sekarang kotong ada dengar ju bahwa tahun depan ni akan ada krisis. Krisis pangan dan dia pung ikutan yang lain. Nah, karmana ni? Tuhan bilang, percaya sa. Percaya berarti berjuang, jangan menyerah. Dan Tuhan akan hitung ame itu sebagai kebenaran. Amin. Mari kotong berdoa. Terima kasih Bapa yang ada di dalam surga. Ketika kotong ragu akan janji Tuhan, Tuhan selalu kas kuat sang kotong. Terima kasih Tuhan, biarlah kotong semua boleh percaya pada Tuhan apa pun yang kotong hadapi, karena Tuhan pasti son kas tinggal sang kotong. Amin. Demikian jauh firman Tuhan hari ini. Jangan lupa like, subscribe, dan babagi dengan yang lain. Tuhan memberkati. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat Saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 4503052990, 4503052990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.